Angu mbuhanggu, dangu riki mata mbaha etinda, ba ta patomangu rangiangu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Malunda tambaya. Du Miri Ala Ama ma maningu la awangu majangga. Na Miri mbuhang manyaka la patingi rongu na pulu pekali panaungu. Nya batuna mata rua, konduk tunda ki perma oru kama dangu Ngahu Matuamu. La tamuna Miri ma i Miri Yehu Karitu, ma karai kau du Miri Ala Ama ma maningu la awangu majangga. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna Miri Yehu Karitu, na pulungu na padihanda la rehi yena, welingu la mbuku wasiat. Na pingina, Huratu Tabunggahu. Pahurungu la kawuku 15, la mata 1 lupa la mata 5-na, dangu 22 lupa la mata 25-na. Nu, ba da hàla ka pambahaya na huratu, da ukum mbaha etiha, rukuna na ihina na mapanggauru. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, na lurimu huratu tabunggahuya. Na ngitaya angu patau. Nu, ba na ngitaya tau ninyapa ihu na huri hadana i Karitu la dalu lurinda. Tuna nu na weli ku ludu NKB 204, ba na panamunda beri huratu tabunggahu ma pambaha eti. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, na padihanda la lodu yena, rukuna na kabungguru la Yeruhali. Da mapawahinya rukuna na kari. Wada hawiangu, jàka nda pakari, nda ya ngalangu andanya na malundungu. Nda rukuna na kari aduna, na pamalundungu wàda i Paulu dangu i Barnabas. Ya ya na luri panjilungu duna la tau na manda tandaya i Allah na pamalundungu wangu. Taka hi da paliawa i Yudahu dangu i Silasu la palua la Antiokia, papatakanja lii nggauruda da kabungguru dangu la papanamunja, ka ambu lalu tuku mbotuda la kanandinguda. Da ngandiya na ihi huratu pambaha eti wangu. Na taka da paliawa tau ma duada, hi da ngalangu pakaluangga da etida. Hi da kapingatu belia. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, na maluhangu na liyana, ya duyaka ba ningu hinguna na dalu ninda la huanga luri angunda patau. Jàka ninda ba ta luri la huanga angunda patau, ba nda ta tamba ma pambotuya, taka lupangu ba ta pahalimuya. Ba ta ngandi nggauru dangu luri mayeti. Dangu na tau na maluri mayila. Ambu ta tamba pahanduka duya na luri. Nyuta beri huratu matabunggahuta. Matawa ka ta pahakahinya na ngaranya luri i Miri Allah. Ba nimanya ba na pakaluanggata, hi ta luri manjaku dangu la handukanda na wandanya na luri mbaha eti. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, mata ka ta nyilikunya na luri huri hadana i Karitu, laku li la pawundanda dangu langgu danggadukunda. Amingu. Malunda tambaya. Hàla manyaka la patingi rongu na pulu pekali panau Miri, mata arua kondo tunda ki permau oru kama la anda la ngarangia ma la dalu luri ma la dalu parama ma atu atu. Malang pandoi ma langu Miri, la tamuna Miri ma i Miri Karitu. Amin. Angu mbuhanggu, hupuna la ya na pulungu na padihanda la rehi yena, ambu maruang badu la pa-like, subscribe dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehi yena la angu mbuhanda, bunda badaka da tau da mapawai lai Miri, dangu da marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu kanadu. Nyuta ba ta marangga pandulangu la dalu ba ta bobaruya na puluna i Miri, dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na papurunda wai mangolu, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.